Dedikoducu hannasların yaydığı korku ve zilleti ortadan kaldıran, müminlere erdem ve izzeti kuşandıran Kur'anlar olalım. Geceyi yaşayanlara gündüzü, hazanı yaşayanlara baharı, müminlere cenneti müjdeleyen Kur'anlar olalım. Ayet ayet büyüten, sarp yokuşlara tırmanmayı öğreten, Allah yolunda yalın ayak, yalın yürek kalsak da put kırıcı İbrahim gibi olmayı öğreten Kur'anlar olalım. Tekbir! Tekbir! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل. الصلاة عليك والسلام عليك، الصلاة عليك والسلام عليك، الصلاة عليك والسلام عليك. سني بمكة صبر على هول الهجومات والتحقيرات. ما هو بحده، ما هو بس. أصحابه الكرام الآمنوا به واتبعوه، هن زي أخذوا نصيب من هول الهجومات ومن هول التحقيرات. خباب بن الأرت يحدث رضي الله عنه، يقول: أنا كنت حداد، لما آمنت برسول الله، سيدي ومولاي كل نهار كان يجي ويتعدى علي وكان يضربني. اليوم يوم من اليومات جو أرجع ضربوني وقالوا لي: انكر رسالة محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن أنا ما أنكرت، صدقت برسالة النبي صلى الله عليه وسلم. قال: شلحوا البيسي وحطوا ظهري عريان على النار، جمرات النار، كورة الحدادين تعرفوها، كما ريتم. حتى يقول شحم بدني كان يذوب على جمرات النار. أرجع صبرت. قال: لما فلت من بين إيدن، جيت دورت على النبي عليه الصلاة والسلام. الرسول الأكرم عليه الصلاة والسلام كان بحوش كعبة، بظل الكعبة، كان متوسد ببردة له، يعني، كاك استوى عبايته مثل المخدي، وكاك ارتكى علي. خباب بن الأرت يقول: قلت: يا نبي الله، يا رسول الله، ألا تدعو